ครับ หกเท่าครับ แดงต่อนะ แดงต่อ แดงต่อ แจ็ค เอา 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 ตัวแดงอันสูงเลยนะ แจ ็คต่อ ทำหลัก ทำเลยครับ เ อา ทำพาระวัง ไปงานพวกเลย ตัวหนึ่ง ไป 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 แจ็คต่อ แดงต่อ โดด ดีนะมึงนะ ตั้งรับเลยนะ ตั้งรับเลยนะ ตั้งรับ ตั้งรับเลยนะ ตั้งรับ ตั้งรับ จากตัวว่าสักคนได้หลายแล้ว จากตัวว่าสักคนไหว้ชนะ ไหว้ชนะ